སེམས་བསྐྱེད་ཤེས་ཡོན་རིག་གཞུང་ཚོགས་པ་ནས་བཞུགས་པའི་སྐལ་ལྡན་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་གཙོས་པའི་ལ་དྭགས་ཀྱི་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སེམས་བསྐྱེད་ཤེས་ཡོན་རིག་གཞུང་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནས་ཇུ་ལེ་དང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་ནས་དེ་རིང་ནས་ང་དང་ས་ག་ཟླ་བ་ཡང་ན་འབུམ་འགྱུར་ཟླ་བ། ཟླ་བ་ཁྱད་པར་ཅན་ང་དང་འགོ་འཛུགས་སྐྱོད་ད་ལེ། སྐྱོད་པ་དེ་ནས་སེམས་བསྐྱེད་ཤེས་ཡོན་རིག་གཞུང་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནས་ལ་དྭགས་སི་ཆོས་བརྒྱུད་རིས་སུ་མ་ཆད་པའི་རིན་པོ་ཆེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཁ་ཚང་ཀུན་ལ་ཨེ་ནི་ང་དང་ས་ག་ཟླ་བའི་ནང་ང་དེ་ནས་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ལ་བརྩོན་དང་དེ་ནས་དམིགས་བསལ་དུ་ཤ་ཆང་ཐ་མག་གི་རིགས་ཀུན་མི་འདོན་ཅེས་ཡང་མི་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་ མ་སྐྱོད་དང་དགེ་བའི་ལས་བཟང་པོ་ཀུན་མཛད་ཅེས་སི་བཀའ་སློབ་ལམ་སྟོན་ཕེབས་ཤེས་ལ་ཀ་གསོལ་འདེབས་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ང་དང་བཀའ་སློབ་ལམ་སྟོན་མང་པོ་ཞིག་ཡང་སྐྱོད། དེ་ནས་དེ་ནང་མཉམ་པོ་ང་དང་སེམས་བསྐྱེད་ཤེས་ཡོན་རིག་གཞུང་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནས་ཡིན་ན་སྐལ་ལྡན་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་དེ་ནས་ང་དང་འི་ཟླ་བ་ཁྱད་པར་ཅན་པོ་ གང་ཤན་ཅིག་དང་རྒྱལ་ལ་ཀ་རྩི་ཅེས་དང་ཡང་ང་དང་ཀ་ཟུག་ག་ཆོས་ཟླ་དང་པོའི་ནང་ང་ང་དང་ཤ་ཀུན་ཆང་ཀུན་ཐ་མག་གི་རིགས་ཀུན་མ་བཀོལ་ལ་བཞུགས་སེད། དེ་ནང་ནང་བཞིན་ང་དང་ཟླ་བ་བཞི་པའི་ནང་བཞུགས་ཤེས་ལ་ཚང་མ་སྐུལ་མ་ཞུས་ཡོད། དེ་ནས་དམིགས་བསལ་དུ་ང་དང་ཟླ་བ་བཞི་པའི་ནང་ང་དེ་ནས་ལམ་ཀུན་ཚང་མ་བེས་ཏེ་ང་དང་ཚོད་མའི་རིགས་སྣ་ཚོགས་ཤིག་ང་དང་ཕི་ལོག་ནས་སླེབས་པ་ནང་ཡིན་ནོག་ལ། ཨེ་ནི་ང་དང་ལ་དྭགས་སི་ནང་ཁུལ་ནང་ཡར་རི་དེ་ན་ང་དང་ཚོད་མ་སྣ་འདྲ་མིན་སྣ་ཚོགས་ཐོབ་པའི་ནང་ཡོད་དེ་ནོག་སྐྱོད་པ་དེ་ནས་འི་ཟླ་བའི་ནང་ང་ཨེ་ནི་ཤ་ཀུན་མ་འདོན་ན་དེ་ནས་ང་དང་ཚོད་མ་སྔོན་པའི་རིགས་ཨེ་ནི་ཤ་མེད་མཛད་དེ་བཞུགས་ཤེས་དང་དེ་ནས་ཐ་མག་ཨེ་ནི་ང་དང་ཡང་ ཆང་ཀུན་ནང་མ་འདོན་ན་དེ་ནས་རྒྱལ་ལ་བཞུགས་ཤེས། དེ་ནས་ང་དང་དོན་དག་བསྡུས་ཏེ་ཞུས་ན་དེ་ནས་བདག་པས་གཞན་གཅེས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་མི་ཀུན་སློང་བཟང་པོའི་ཐོག་ནས་གཞན་ཕན་སྒྲུབ་ཤེས། དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་སྒྲུབ་ཤེས་ལ་ཨེ་ནི་ཚང་མས་བརྩོན་འགྲུས་མཛད་ཅེས་དང་དེ་ནས་ཙམ་ཞིག་ང་དང་ཉི་མ་རེ་རེ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་མཛད་མཁན་པོ་དེ་ནས་ཕི་ཏོག་ག་བསྔོ་བ་ཨེ་ནི་མཛད་ཅེས་ལ་ཚང་མ་སྐུལ་མ་ཞུས་ཡིན། དེ་ནས་འི་ཟླ་བ་བོ་ཚང་མས་ཁྱད་པར་ཅན་གང་ཤན། དེ་ནས་ཀ་ཟུག་ང་དང་རིན་པོ་ཆེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཁ་ཚང་ཀུན་ནས་བཀའ་སློབ་ལམ་སྟོན་ཕེབས་པ་ནང་བཞིན་ཚང་མས་མཛད་ཅེས་ལ་ཨེ་ནི་ང་དང་རེ་བ་དང་མཉམ་པོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།